በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ቅኔ በእንተ ልደቱ ለክርስቶስ። እንኳዕ ለብርሃነ ልደቱ በሰላም አብጽሐኩም አብጽሐና። ጉባኤ ቃና። ምንት ውእቱ ሕማመ ሥጋ ወልድ ስቅለት፣ ስቅለተ ሥጋ ሕማም እስመ አብጽሖ ለሞት። ምንት ውእቱ ሕማመ ሥጋ ወልድ ስቅለት፣ ስቅለተ ሥጋ ሕማም እስመ አብጽሖ ለሞት። ካልኣይ ጉባኤ ቃና ማለት እዩ። ባሕርየ መስቀል ለከ ወባሕርየ ክርስቶስ ሎቱ። ባሕርየ መስቀል ሕይወት ወባሕርየ ክርስቶስ ሕይወቱ። ባሕርየ መስቀል ለከ ወባሕርየ ክርስቶስ ሎቱ። ባሕርየ መስቀል ሕይወት ወባሕርየ ክርስቶስ ሕይወቱ። ሳልሳይ፣ መቃብረ ሙሴ ሕሙም እምድኅረ ሐመ ኅዳጠ። መቃብረ ሙሴ ሕሙም እምድኅረ ሐመ ኅዳጠ። ሕሙም መቃብረ ሙሴ መድኃኒተ ውኅጠ። ሕሙም መቃብረ ሙሴ መድኃኒተ ውኅጠ። መድኃኒት ዝተባህለ ንክርስቶስ እዩ። ዘአምላኪየ፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ስቅለት አመ ተፈተተ ናሁ፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ስቅለት አመ ተፈተተ ናሁ፣ መስቀል ብእሴ ንስሐ ተወክፈ ሥጋሁ፣ ሎቱ ለወልድ አምጣነ መድኃኒት ለሊሁ። ውስተ ቤተ መቅደስ ስቅለት አመ ተፈተተ ናሁ፣ መስቀል ብእሴ ንስሐ ተወክፈ ሥጋሁ፣ ሎቱ ለወልድ አምጣነ መድኃኒት ለሊሁ። ካልኣይ ዘአምላኪየ፣ ብእሲ ሃይማኖት መስቀል እንዘ ይኔጽር ቀዊሞ ቀራንዮስ። ብእሲ ሃይማኖት መስቀል እንዘ ይኔጽር ቀዊሞ፣ ቀራንዮስ ብእሲተ ዐመፃ ተመጠወት ደሞ፣ ወዳግመሂ ተወክፈት ለአማኑኤል ሕማሞ። ብእሲ ሃይማኖት መስቀል እንዘ ይኔጽር ቀዊሞ፣ ቀራንዮስ ብእሲተ ዐመፃ ተመጠወት ደሞ፣ ወዳግመሂ ተወክፈት ለአማኑኤል ሕማሞ። ሳልሳይ ዘአምላኪየ፣ ሶበ አማኑኤል ዖቀ ከመ ይመውት ባሕቲቶ፣ ለመስቀል እጓለ መዋቲ አውረሰ ንብረቶ፣ ወእጓለ ማውታ መስቀል አስተኀፈረ ጸላኢቶ። ሚበዝኁ፣ ኦ ገብርኤል በይነ ምንት አርመምከ ኢተናገርከ በይነ ምንት፣ እንዘ ይወስዶ ለወልድ ውስተ ቤተ ሞቅሕ ስቅለት፣ በዓለ ጊዜ መስቀል በከመ አዘዞ ፍጡነ በዓለ ዘመን ቀኖት። ካልኣይ ሚበዝኁ፣ ቅንዋት ሕዝብ ካህነ ቀራንዮስ ወልድ እንዘ ይትናገር ቀዲሙ፣ ቅድመ ገጸ ካህን ወልድ አትሕቱ ርእሰክሙ፣ ወሶበ ይቤ ስግዱ ታሕተ እገሪሁ ስግዱ እስመ ቅዱሳን አንትሙ። ቅንዋት ሕዝብ ካህነ ቀራንዮስ ወልድ እንዘ ይትናገር ቀዲሙ፣ ቅድመ ገጸ ካህን ወልድ አትሕቱ ርእሰክሙ፣ ወሶበ ይቤ ስግዱ ታሕተ እገሪሁ ስግዱ እስመ ቅዱሳን አንትሙ። ሳልሳይ ሚበዝኁ፣ በበአፉሆሙ ይብሉ ቅንዋት ካህናት ለወልድ ፍቁራኒሁ፣ ክፍለነ ንብላዕ ሕይወተ ሥጋሁ። ክፍለነ ንብላዕ እምዕፀ ሕይወት ሥጋሁ፣ ወደሞ ክቡረ ወሀበነ ንስተይ እስመ ተስፋ ሕይወት ለሊሁ። በበአፉሆሙ ይብሉ ቅንዋት ካህናት ለወልድ ፍቁራኒሁ፣ ክፍለነ ንብላዕ እምዕፀ ሕይወት ሥጋሁ። ከፈለነ ንብላዕ እምዕፀ ሕይወት ሥጋሁ፣ ወደሞ ክቡረ ወሀበነ ንስተይ እስመ ተስፋ ሕይወት ለሊሁ። ራብዓይ፣ ነቅዐ ማየ ሕይወት ብዙኅ አማኑኤል ኮነ ጠለ ዕፀ መስቀል ሠናይ፣ እስመ ሙሐዘ ማይ ኮነ አማኑኤል ነቅዐ ማይ፣ ወፍሬ በረከት ነሥአ ዕፀ ተዋሕዶ መስቀል ወኵለንታሁ ሲሳይ። ሓምሻይ፣ ኢሳይያስ ይብል ለሕማም ወግፍዕ አረጋውያን መንፈቆሙ፣ ብእሲ ሃይማኖት መስቀል ኀበ አማኑኤል ወሰዶሙ፣ ለሕማም ወግፍዕ አረጋውያን ዘበዝኁ እስመ ተስፋ ሕይወት ቦሙ። ሻድሻይ፣ ኢይፈርህኑ እግዚአ ብእሲ ዐመፃ ኲናት ለተመጥዎ ደም ሶበ ቀርበ። ብእሲ ዐመፃ ኲናት እስመ በደመ ሰብእ ተሐጽበ። ወሚ ሀካይ ብእሲ ዐመፃ ኲናት እስመ ኢነስሐ ካዕበ። ዋዜማ፣ ይብል አማኑኤል ድኅረ ማእድየ በልዑ በዕፀ መስቀል እዴየ፣ ቅንዋት ሰማዕተ ዐመፃ ተንሥኡ ላዕሌየ። ወዘበቀዳሚ መከሩ ከመ ይስተዩ ደምየ፣ ቅንዋት አኀው ምስለ ጸላእትየ ተማከሩ ይብልዑ ሥጋየ። ካልኣይ ዋዜማ፣ ብእሴ ኦሪት አማኑኤል መስቀል ርግብ እንዘ ትመጽእ ኀቤሁ፣ ቀርበ ከመ ይትወከፋ ሰፊሖ እዴሁ። ብስራተ ሕይወትነ ለነ ከመ ይጠይቅ ለሊሁ፣ መስቀል ርግብ እስመ ተስፋሁ ለዓለም ዘብዙኅ ደዌሁ። ሥላሴ፣ በከመ ኢበዝኀ ኀዘነ አእላፍ ተዋሕዶ። በከመ ኢበዝኀ ኀዘነ አእላፍ ተዋሕዶ። አሐዱ ኅብስት እንዘ ይሠየጥ 30። አሐዱ ኅብስት እንዘ ይሠየጥ 30፣ እምዮም ወእምይእዜሰ ኢተረክበ 60። በከመ ኢበዝኀ ኀዘነ አእላፍ ተዋሕዶ። በከመ ኢበዝኀ ኀዘነ አእላፍ ተዋሕዶ። አሐዱ ኅብስት እንዘ ይሠየጥ 30፣ እምዮም ወእምይእዜሰ ተረክበ 60። እምዮም ወእምይእዜሰ ተረክበ 60። እስመ አሐዱ ኅብስት ሕይወተ አእላፍ 50፣ ወእምቀራንዮስ እስከ ሱሳ በረከተ ዘቦ ኅብስት በበኀሠሣ ኢረከበ ልብነ አበሳ። ዘይእዜ። ይቤለነ ሊቅ ዕፀ መስቀል ብእሲ ዐመፃ ቀኖት እንዘ ያስተዋርድ ሰብአ። ቀኖት ብእሲ ዐመፃ በረከተ ኀጥአ። እስመ ኢያከብር ኄረ ወመምህረ ወእግዚአ። ብእሲ ዐመፃ ቀኖት እስከነ አጥፍአ። ብእሲ ዐመፃ ቀኖት እስከነ አጥፍአ ስመ ወላዲሁ እግዚእ ወበላዕለ እግዚእ ተንሥአ። ብእሲ ዐመፃ ቀኖት እስከነ አጥፍአ። ካልኣይ ዘይእዜ። ለዐቃቤ ሥራይ ወልድ ዘበታሕቱ። ለዐቃቤ ሥራይ ወልድ ዘበባሕቲቱ ሕሙማነ ሥጋ ቀኖት ወዕፀ መስቀል እኁነ ወዐቃቤ ሕይወትነ ይቤልዎ። እስመ ወልድ ዐቃቤ ሥራይ መድኃኒተ ኮነ። እስመ ወልድ ዐቃቤ ሥራይ መድኃኒተ ኮነ። ወነፍሰ ብዙኃን ይቤዙ የኀሥሥ ሕሙማነ። ዐቃቤ ሥራይ ወልድ እስመ ሕይወትነ። ዐቃቤ ሥራይ ወልድ ዘተፈነወ ኀቤነ። ወነፍሰ ብዙኃን ይቤዙ የኀሥሥ ሕሙማነ። መወድስ። ብእሴ ትሕትና ወጽድቅ መድኃኔ ዓለም፣ ብእሴ ትሕትና ወጽድቅ መድኃኔ ዓለም ዘበቀዳሚ ይፈቱ ነገረ ቅንዋት ሕፃናቲሁ። ቅንዋት ደቂቅ ሶበ አልጸቁ ኀቤሁ ተወክፎሙ ወተቀበሎሙ ሰፊሖ እዴሁ። ወቅድመ ሰአልዎ አዝማደ ቅንዋት ደቂቅ ከመ ይባርኮሙ ናሁ። ቅንዋት ደቂቀ ዘቦ ኢትዮጵያ ተስፋሁ እንዘ ይብሉ ሆሳዕና ይዜምሩ በቅድሜሁ። ወዘመደ እሉ መስቀል እንዘ ይሰምዕ ዜናሁ ፈቀደ ቀሪቦቶ ከመ ይርአይ ኵለንታሁ። ካልኣይ መወድስ። ካህነ ትሕትና ወጽድቅ መድኃኔ ዓለም ዘስብሐቲሁ ዕፁብ ወመንክር ቅዳሴሁ ውስተ ቤተ መቅደስ ስቅለት እንዘ ይወፅእ ለሊሁ። ቅንዋት ሕዝበ ተዋሕዶ ሰዐሙ እዴሁ። ቅንዋት ሕዝበ ተዋሕዶ ሰዐሙ እዴሁ እንዘ ይብሉ ይብጽሐነ በረከተ ቅድስት እዴከ ወመንፈስ ቅዱስ ዘበላዕሌሁ። ኵናትሂ ዘመደ ሥጋ። ኵናትሂ ዘመደ ሥጋ ዘበእንቲአሁ ይቀውም በገቦሁ ወይተሉ አእጋሪሁ። ወካልኡኒ መስቀል እንዘ ይኔጽር ኪያሁ መዓልተ ወሌሊተ ኢተፈልጠ እምኔሁ። ሣልሳይ። ካህነ ትሕትና ወጽድቅ መድኃኔ ዓለም ሶበ እዴሁ አኀዘ ወገሰሰ ኵለንታሁ ሕሙመ ሥጋ ቀኖት ድኅረ ተፈወሰ ናሁ ተንሥአ ቀዲሙ ወቆመ ቅድሜሁ። ተንሥአ ቀዲሙ ወቆመ ቅድሜሁ። አምጣነ ዘኮነ መጻጕዐ ሕሙመ ሥጋ ቀኖት ሐይወ እምደዌሁ። ዕፀ መስቀልሂ ዘመደ ሥጋ እንዘ ያንሶሱ ምስሌሁ አንከረ ወተደመ አምጣነ ያአምር ህላዌሁ። ወሶበ እዴሁ አኀዘ ድኅረ ተንሥአ ለሊሁ አንሶሰወ ቅድመ ገጹ እስመ ጸንዐ እገሪሁ። ራብዓይ መወድስ። ሐዋርያ ሰላም ወጽድቅ መድኃኔ ዓለም ሕማመ ጣቢታ ቀኖት ድኅረ አስተርአየ አዕይንቲሁ። ጣቢታ ቀኖት እምኀበ ሰከበት ናሁ ተንሥኢ እንዘ ይብል ለቀኖት ጣቢታ መጠዋ እዴሁ። ለቀኖት ጣቢታ መጠዋ እዴሁ። ወጣቢታሂ ቀኖተ ሥጋ ፍጡነ ቆመት ወአንሶሰወት ቅድሜሁ። ጣቢታሂ ቀኖተ ሥጋ ድኅረ ተንሥአት እዴሁ መሐለት እንዘ ትብል ኢይትፈለጥ እምኔሁ። ወጣቢታሂ ቀኖት ከመ አርዳኢሁ ሐዋርያሁ፣ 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 ሐዋርያሁ። ወጣቢታሂ ቀኖት ከመ አርዳኢሁ ሐዋርያሁ፣ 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 ሐዋርያሁ። ሓምሻይ። ይቤ መጽሐፍ መድኃኔ ዓለም ፈነወ ሰብአ ውስተ ቤተልሔም ገቦየ። ንጉሠ እስራኤል ኵናት ከመ ተመነየ ማየ ቤተልሔም ደመ ገቦየ አምጣነ ፈተወ ከመ ይስተይ ማየ። ኢፈቀደሂ ከመ ይስተይ ሶበ አምጽእዎ ሊተ ቅንዋት አኀውየ። ደመ ምስለ ማይ እስመ አስተርአየ ወማየ ዘፈተወ ይስተይ ኢኀለየ። ንጉሠ እስራኤል ኵናት አምጣነ ኀረየ ሞተ አኀውየ ቅንዋት ወመቅበርተ መስቀል ዘመድየ። ሐጺር መወድስ። ለእግዚአ ስብሐት ምሥጢር ካህናተ ብዙኅ ምናኔ ይቤልዎ ኢየኀልቅኑ ዓመትከ ቅኔ። ለእግዚአ ስብሐት ምሥጢር ካህናተ ብዙኅ ምናኔ ይቤልዎ ኢየኀልቅኑ ዓመትከ ቅኔ። ካልኣይ ሐጺር መወድስ። አምላከ ሊቃውንት ምሥጢር መኰንነ ጽድቅ ወግርማ አብርሆን ለአዕይንትየ ትርጓሜ ወዜማ በሉልኝ እስኪ። አምላከ ሊቃውንት ምሥጢር መኰንነ ጽድቅ ወግርማ አብርሆን ለአዕይንትየ ትርጓሜ ወዜማ፣ ቅንያት ወዜማ ወይም ደግሞ። ሣልሳይ። ትቤሎ ድንግል መጽሐፈ ሐተታ ፍጠኔ ለእግዚአ ስብሐት ቃለ ትርጓሜ። ዘመንከ ዜማ ዘመንየ ቅኔ። ዘመንከ ዜማ፣ ተውሳክ እዩ ዝበሃል እቲ እንትን ደብሎ፣ እቲ ብድሕሪት ትቤሎ ድንግል መጽሐፈ ሐተታ ፍጠኔ ከምዛ ናይ ነዊሕ መወድስ ማለት እዩ። ለእግዚአ ስብሐት ቃለ ትርጓሜ ትቤሎ ድንግል መጽሐፈ ሐተታ ፍጠኔ ስብሐት ቃለ ትርጓሜ ዘመንከ ዜማ ዘመንየ ቅኔ። ናይ ኣምላኽናን ናይ መድሓኒትናን ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ በረኸት ኣይፈለየና። እንኳዕ ኣብፅሐኩም፣ እንኳዕ ኣብፅሐና። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር።